Ni ma ni ka. Tama tu sia ma du, ami sam ka ni ka le. Ka ti na rang ti na ka ni, ani ti bam ni ka ni. Ina ka ka sui da. Ni ma du ka ti ma bam ni se du ti ka. Ka ti ka ai bam ni le. Ana ki ra ni ku sai se ni di di ne. Sam ra na. Ke ke ka ni ki ram na ba. Bam ni se du. Ana lang, ana si ka de ni bam ni ka. Pum gum da, nang ka, lu, ma du ki ka sam du, sam ni du pe la ka, kala du pe ka lei, ka ne le du, ki ra ni ne, ni ku ni la ma du ni ku ni da. Mata tew le, ni ya pi pa tai si ya mata te lo, pi pa tai la, rang a du ni ku ni da, pi pa tai si ya, pi pa tai na, ni da pi pa na da, si ai, ni da pa ma da. Ni ma a ma ti ka, a ma ning ka, da bam ne si du, ni na du, a ni ka ma ra ma na, ni ka ma ka ma ra ma na, ni ku ni na ke, da, da ni ku sa ya lo, da ni ya pe na, la, da, bam sa, ni ya sa ya bam ne, ya sa ma ning lo. Hena mai ka. Ma kechime ramme, sa kerang kuteu ramme ne, ma ki leine sa ai bei de, mi lung wang sang ge sang de lei. Mai ka, kau lau, de ze na, anai ki ra si de lei na mai kai. Mi ramme, anui gu ngau kan tiebe, mi kua, kai ze lam de lei da ze, anui mi lung kai tei. Na mai ka, heleu, helim, hera sam kibe, mi ramme, kau, kau me du, cham cham me bam ne se du, hera leu ne tew ma, hera lim ne tew me lei, kane ne se du, anui du hunggan tewbe, anui peu Tingwang, ne pui ra ni pui hera Tingwang ma, pa leu kan ti, pui ne, dei rei ge wang keu lu, anui du rehei sak kat nguai lu ze, pok kat kene tew, pok kat kene sak hera leu du, anui bam ne, ne, helim, heleu, kane ketei ai, hera sam kibe ketei ai, bi ziegene, anui, ni pau regan di lang, be de lei, Beipui rei ge miramme heguang tew ze bam ne se du anui du gum ze hera leume ne, hera ne ngua dai be kau ma de lei. Anui ni kau rega lang de lei. Leu se du anui heguang ne kap ra di be ziegene, anui kelak siabe du misongga bam di la leu gu zene, anui chî makbe ziegene, acheu ze anui, mi so tat tibe rehei du, zene, anui misui tew pat chai ne du, anui gumme kau zene, acheu ze, pe ze, mechai sui ze bam di ziegene, acheu anui sun ze bam di dei kane ne su namai rehei ngane, kechibepeu ne pui pat ti, kechibepui ne pui pat ti ze namai ka rehei a, kechibe ne mata tew ai la de ga sui, ngeu piau, le helim, mata tewbe namai ka mi ai kam di de lei, ngau i kesang da, hera ka kapa gum da, i kesang de lei, da ze anui, anui ndui ra wangbe ze, nta ku ne ne, telum lei ze, anui wang kau mak ka, bezat merua ge, anui lungsang ne pat lu ze, anui haimena wangbe nia lei. Kechibe pui peu a sui, penui lung kai run ran nu anui kemie ramme lei ze, anui lung kai ze anui aige wang kau de lei da ze, anui aige ke, mpang ki lei, ne sakeu kam na, sakramme ne, sakeu kam mai be ze anui lei mi pei ra da, zingpau pai lei ze, hera tâtew ra nga hera rasam a, mi kering ting ge anui lei rasam a sa ra kuan ting ra da, ane nam a tau sua i le tew ra de lei da ze anui, mi lung gene, hera ka, anui gu hera kame gu ze nung heleu dai lak de lei, ze anui chi lu ze, anui lungring misui bam ke lei, mi karune michu ning a heleu ai ta ke lei, i mai lu sang mak be kau. A kuak, chakang mui hi lak bam lu se du ya, hera leu tew ai, hera lim tew ri lei, ya sui sang ta ke za, hera pa pa ta ra gum da, ya bam lei. Mâ du ga, bam lu se du, hera lim tew ai, hera leu tew ai be luage misui sang lei, da ze anui, haimena, misui ze, sa kerang ku tew kua ramme tew lu ze, sa kerang ku tew kua ramme ngking ai lu ze, anui misui bam ke lei, ane namai ka, nang ka, anui kangpui ne pa ne mâ sa lu gum da, Kangnam kelua, pa ne peramme du gua tew ran ne nang ge kia de lei, kane Kangnam kelua. Hera bam, mipau mipaime hera num lang bam de lei. Ai, aipau ge zai lua lei da ni ai lei ge lei, te la da, ne nang ka te chi ta. Zai lua ra guang bam lei, mi hai pui na pe me, pe lau, nim tau la lei ra guang, dong bam lei te ge. Tew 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 lei da nda ka, ko lei da, hera bam da, anai pui ne hing na mai ndibe bam ma ma tew tew, kedung ka tew da la ke. Ane mipau me ramme na, nda ka, beting me di lau le kane pau kampau, mi henang ka, mi ki ge tat kai, ra mipui, Nagaland bam ka mi ki ge ze ai, mi ki ze le, pau nang chu ram lau, yang kangnam me le, hai, nang, anui nu nang ram ngau nei sang lei, namai, keria wang sang ai na ram lei ngau gu, pa ne tew bam bam lei, nchu lei ze tew ze, tai chi kum lei ze pei ai, anai pau, ba kampau kuang ne ya, dui kum di tew du ze lei. Pau ai leng kau chi lau, dui kum chi da, le tew pei ai, tew ze bam bam da. Ngau ai dadege, i sing kina ram du ngau ai ge, pau pau du ngau run da ya. Di ma kata ti kum ne, kangnam ngau ai dege, i da, chipau pau du ngau ai, nang ka ngau lei la chi, sing kina ram du ngau dadege. Misui sang, hera kanum me ram ne, kacheube, mi nung ge ze, mi ram tingting ka ngau, bam ram num, mi nung ge ze, ba ta lei. Da, i kum kang ka wang ai kum du misui sang ta di, maka mai a wang ai dai sing gu, tew ne mai kum du, penui ne leu rau ze, kang, ma, pui nung du ba dai lei, ya. Nkeu da rang le misui, ze nkeu de lei. Chibe lu gum ze, nung rai tei ai se lau, anai pui ramme pui ne hing na mai ndibe lu gum ze, nam di, nam pui nung dai lei, kacheube anui ne num tew lei, anai pui ne hing na mai ndibe ram ma ma tew tew se du, ga dai rang lei, kedui ibe ram, kedei ibe ram, hera chi i lu mang du, namai da zena, apau kelua ne, i lang, ba chang de lei, nam dame ramme, penui kie kecham, kecham, ka chi me ramme lei ze, ana ram, kangnam me du ze, kie kechang gu lei, kacheube mi nung ne ning ai lei, pau lu gum ze, pei ze, ana ram, kangnam me du lei ze, hera Tingwang ne ngau ya ze, pei ze nampui namdi lung pa dai, ane keheube ne ka mak ze pei ze, keheube zai ne, sarang kang lam zai ne pei ze, anui tew ze sak ta di ze lei, ne ze du pei ze, di zua ke lei, gu ke du ke sa kum de ma ma de lei, i ne, kar na ra kam sa tuame lei, kane le le i sa gu lei la chi de ne, na chi ze ra kam sa de lei, pei ze na ramme du lei ze, pei lung chi lung ya, na ka kechîngme ramme kebam ze du pei ze, pei ze, penui ringting tie ze bam ra hang lei me ram gai ne, kekuâ kepeube chang ze bam ra hang lei sui ka lei ka tew lu lung tie, le nam chang ne nam pui nam di bam ma de lei ze, ne Tingwang dage du pau ai lei, pau lu gum ze anui lei ze ge wang ai lu ze, sak rang puipeu kuâpeu lu, sak rang puipeume ne sa de lei ne anui lei ting ze, anui lei misui ze wang rabe de lei, mi ka mai ketewme ramme gau, anui ne, sa chi la, rang chi la, bam ne se du, a nang ka kechîngme ramme wang me lei. Mi lung a kai ze, mi lung a ring ze wang ku de lei, leu lei, anui a kechî puipeu ramme mak ku de ziegene, sa ndei chi la, sa tu ze sa chi la bam ne su, anui lei ne mi lung ring ze wang me lu gum ze, mi sa nam nam ba, mi chi chi de sui ze anui lei ketei bam ma da, ane name ram lei ze, a kai kai kuâpeu mi ze, anui lung la ze ne, anui lung di lung tiang lei. Anui ranchi benai, anui lung ne ne kedei rei le ma, lung a mak lei kane ne suane peu Tingwang meli ga ze kan ramme peu. Kane sa lu be ze, ma te te su ni ma ma lei ze, acheube mi lung gene ning ai lei. Ai, nang kane peu leu, lu gum da. Kamting gingim kame nang, kum mi nai lung wang ta la. Nai ramme name ning tang, nâu mi na tie keli wang te lei. Rangting kibeu, rakame ne kuâ lu bam lei. Kami pui kedibeu, ara de lei kibeu pungwang ta la. Kedipui ne ngai ang tai mina, kenung kapi da. Deime tinggîm geu, timiri kela kum be samai rimna. Ningre gui lau raka, me tingna ki dau kua bam lei. Alamme zai lau, luka tei ma ge tei, ngau ta la lei. Telu lui gum da mui, misui ta, le Tingwang zi gene bam ma dai ne kam lu. Ya nang nui du sam ki be pei a lei, pei chi ma ka leu lei, hera zi ziegene, mi kam ramme, wang lu tai se sap suai lau, tei ne sap suai lei. Ya ma lu sa chi ma, rai ra, pende na, na ra zene rai na te sai, pe dui na sai, na noi gum te kule le su du, anui pe Tingwang di de ne, kene de ko ga, ba na, pelung ga, ba du mai ni de sai, ra ka na ka ne le su, pa ma ki su ma ka ne, te le ra di sa ko le, ka te de, ne de, de le sa ma ne, ne sa ma sa ne, sa de chi na ko le ne de, ne te na ne, te Tingwang ne na ne,